Jesunya puḻkaringu tjitji kutjupa tjuṯa puṟunypa munu paluṟu inkangi tjitji tjuṯangka panya tjana nyinapai palumpa ngurangka itingka. Munu tjitji nyanga paluṟu alpamilalpai ngunytju mama waṟka ngaṟanyangka munu nintiringangi skuulangka munu paluṟu panya mukulya uwankaraku tjitji palya mulapa. Ka piriyakutu kutjupa piriyakutu kutjupa Mary-nya pula Josephanya ankupai Jerusalemalakutu aṉangu tjuṯangka tjunguringkula Godanya waḻkuntjikitja waḻi puḻkangka ini panya timpulangka. Ka piriyakutu kutjupa ngulalta Jesunya tjitji puḻkaringkunyangka Mary-lu pula katingu Jerusalemalakutu munuya tjiṟirpi maṉkurpa inmangka nyinara wiyaringkula maḻaku anu. Ka Mary-nya Josephanya pula anangi iwarangka aṉangu kutjupa tjuṯangka tjungu, palu Jesunya pulala tjungu ankunytja wiyaṯu, panya paluṟu maḻaringkula nyinangi Jerusalemala. Ka Mary-nya Josephanya pula watarkuṯu anangi munu pula kuliningi tjinguṟu tjitji tjuṯangka pitjalinanyi. Palu pula iwarangka puṯu ma-nguriṟa maḻaku anu Jerusalemalakutu. Palu puṯu alatjiṯu pula nguriningi waḻi tjuṯangka. Ka Jesunya panya wati tjiḻpi tjuṯangka nyinara wangkangi timpulangka unngu, panya tjana wangkara kuliningi tjukurpa nyiritja Godaku. Ka Jesulu tjanala kuliṟa utiṟa ma-tjakultjunangi, kaya kuliṟa urulyaraṟa watjaningi, "Yaaltjingaṟa tjitji nyanga tjuku mulatu tjukurpa puḻka mulapa wangkanyi?" Ka panya ngulalta Mary-lu pula wirkaṟa nyangu wati tjiḻpi tjuṯangka nyinara wangkanyangka. Munu Mary-lu wangkangu palunya, "Katja, nyaakun nyinanyi maḻaringkula? Ngali nyuntumpa rawangku nguriningi munuli puḻkaṟa tjituṟu-tjituṟuringu." Ka Jesulu watjaṉu palumpa ngunytjungka, "Nyaaku nyupali rawangku nguriningi? Nyuntu wanyu kulintja wiya, panya ngayulu Mamaku waḻingka nyinanyangka?" Munu palulanguṟu Jesunya anu Mary-la Josephala pulala Nazarethalakutu, munu ngurangka wirkaṟa nyinangi wiṟuṟa paluṟu kulilpai ngunytjungka mamangka wangaṉarangku.